Maaf ka, Dik. Akhir-akhir ini kayak kurang berkabar ka sama kita. Kenapa? Anu, karena sibuk sekali ka. Sibuk apa ki? Kerja tugas setiap hari karena anto urusan dari dosen begitu. Apa ji, mengerti ja. Apa yang jalan? Sudah izin sama tante kah? Sudah mi. Kenapa sibuk sekali di HP itu kah? Enggak ji, kenapa kah? Kenapa gini? Enggak ji, kenapa ya? Kenapa kah? Ih. Kita juga yang salah, kenapa kita yang galak sekali? Ikan lagi deh. Hei. Namun kau tak pernah merasa seperti yang ku rasakan kepadamu. Selama ini aku salah mengartikan maksud. Tidak. Jujur ko. Siapa ini? Siapa ini? Jujur. Tidak kenal ka ini. Weh, jangan ko begitu cara anu. Siapa ini? Selama ini selingkuh ko sama saya. Kalau mau ko tahu, kira cowok ini munafik sekali jadi laki-laki. Oh, ternyata selingkuh sama ini. Sudah mi. Deh, sorry. Sini dulu, baik-baik dulu deh. Memangnya kenapa? Kenapa ko kah? Nda ji, mau ji saja minta maaf. Kayak apa? Menyesal ja saja tadi tinggalkan ko. Oh, begini. Saya bukan seperti payung yang kamu cuma butuh pas hujan doang nih. Gitu. Bukan maksudku menyakitimu. Maaf ya. Kenapa ko? Tapi lupa. Namun tak mudah untuk melupakan cerita panjang yang pernah aku lalui.